Sukur, onen totis, pules liatas neu Usneno, natuin in manekan, hit taeuk anbi kanel YouTube YKB GKI TV Uab Meto, henati atnen An Knino. Nahunun henati atnen An, alakit onen. Sukur, onen, minaeb Ho kanam Usi, mokan kai, bi Ho An le hem nen, bi tabu i talantia nabalbal. Amin. An Knino hit atnen in akanak, pal ma mu'i hine alekot. Pap mese am pal ma mu'i honis nabalbal. Mabeti anbi Amsal naka 8 in ela 32 ma naka 9 in ela 6. Ma an topus neu kit mabeti anbi in ela 35 nok 6, in hananak. Sekau le anmoin anbi Au kanak, in mes napeni honis. Hit Usi mes antola ma npanat in kanan. Ma sekau le ka nmoin nako Kau, pap mese in ka nsimo fa lasi honis, ma in nasuseb in tuan. In mes naeuk nok ale lasi mate. Ama ene oli tata anbi manekan Usif Yesus. Hit fain mansian mese-mese anmu'i in pilihan. Pilihan sa le hit tlem henati atnao tatuin, mes hit atnao tatuin. Kaul hit pil henati atnao tatuin lais leko, hit mes atnao tatuin lais leko. Ma mes, kaul hit atpil henati atnao tatuin lais mesokan ma lais amleut, hit amsa mes atnao tatuin lais amleut. Bi An Knino le hit atnen ansaksi ma anfenekit nako na Amsal, henati hit fain on mansian, bi hit monik neno-neno, hit so atpil henati atmoin anbi lasi hine alekot le nem nako Uisneno. Natuin nako hine alekot le nem nako Uisneno, hit amsa mes tapen honis le nem nako Uisneno. Bi nane hit fain on mansian, An Knino ansaksi ma nfenekit, em nai alakit atfani on anah-anah Uisneno, atmoin nai anbi ale kanan hit pilit. Ma pilit le hit tanaoba, so pil lais alekot, henati lais alekot nane anfani on pina neu hit monik. Ma kalu hit tanaoba ale kanan lais alekot, hit amsa mes tapen lasi honis le nem nako Uisneno. Ama ene oli tata anbi manekan Usif Yesus, em nai alakit panat hit monik, henati kais atpilit san. Natuin leka hit pilit san, hit pil hine le ka nem fa nako Uisneno, pap mese hit pil lasi maten. Mes leka hit pil hine le nem nako Uisneno, pap mese hit pil lasi honis nabalbal. An Knino antunu kit on le nane ma alakit onen. Sukur, pules, liatas hai misaeba neu Ko Usi, natuin Ho mokan kai, bi Ho An le hem nen, bi tabu i talantia nabalbal. Amin. Kais atnikan henati at like, at subscribe, oke te atpo ma tpati neu hit inisin.